Umiarsuit takornariartaatit sumiiffiit ilaanni angalaqqusaajunnaarnissaat takornariartitsineq pillugu inatsisissatut siunnersuummi ilaatigut siunnersuutigineqarpoq. Nuummi takornarianik angallassisartut tamanna isumassarsiatsialaasoraat. Iluaqutiginiarutsiguli inuiaqatigiit pinngortitarlu qitiutillugit ineriartorneq ingerlattariaqarparput. Ullumikkut marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Rubininik tuniniaanermi pikkorluttoqarsimasoq piginneqatigiiffiup Aappaluttumi rubinisiorfimmik ingerlatsisuusimasup Greenland Ruby pisortaa nassuerpoq. Rubinisiorfik ingerlaannarsinnaaqqullugu maanna tuniniarneqarpoq. Nunatsinni qaqqani ujaqqat pinnersaasiassat aningaasarsiutiginiaraanni piiaanerinnaq naammanngitsoq piginneqatigiiffiup rubinimik piiaasimasup akilersuiunnaarnera saqqummiunneqareersorlu Greenland Ruby pisortaa Arnt Eirik Rørnes KNR-imut oqarpoq. Skulle jeg hatt enda mer fokus på markedet og kanskje ikke Tuniniaaneq ukkatarinerusimasariaqaraluarparput. Immaqalu piiaaffik ukkatarivallaarsimasariaqanngikkaluarparput. Piginneqatigiiffik Nuummiit kujammut 160 kilometerit ungasitsigisumi piiaaffimmi aligornik aappaluttunik tungujortunillu 2016-imili piiaasinnaatitaavoq. Rubinisiorfik 2021, 2022-llu nikinneranni matugallarneqarpoq. Taamani uningasuutit amerlavallaalersut tuniniartariaqarnerannik tamanna pissuteqarpoq. Norskit ilaqutariit piginneqatigiiffiat LNS Group Greenland Ruby AS-imik pingaarnertut piginnittuuvoq. Piginnittut aqutsisullu tuniniaanermik suliaqarnerusimasariaqaraluartut pisortaq oqarpoq. LNS-konsernet, ikke sant, som er en kjent minedrifter. LNS-ip aatsitassarsiorfittut ilisimaneqarnera immaqa aamma peqqutaasinnaavoq. Uanimi suliniummi rubinisiorfimmi piiaaneq, tuniniaanermik annertusaaneq, ujaqqallu pinnersaasiat tuninissaat aamma suliassaapput. Tamannalu misilittagaqarfigineqarpallaarsimanngilaq. Greenland Ruby AS-ip akilersuiunnaarnerata kinguneranik piginneqatigiiffiup matunissaani pigisanik agguaasinermi Nuummi eqqartuussivik Naalakkersuisullu suleqatigineqarput. Rubinisiorfiusimasullu tamakkiisumik imaluunniit ilaata pisiarineqarnissaa aallarteqqinnissaalu suliffeqarfimmi aqutsisut kissaatigaat. Ja, i gjennom dette prosjektet for første gang. Uani suliniummi piginnittussaq eqqortoq nassaareerusupparput. Taamaalilluni piiaaffik minnerunngitsumillu tuniniaaneq iluatsilluarpata suliniummik nalituunngortitsissammat. Kalaallinulli inuiaqatigiinnut iluaqutaanissaa pingaarnerpaassaaq. Aappaluttumili rubinit pitsaassusaasa qaffasinnerpaannginnerat piiaaneq aallarteqqissappat isiginiarneqarnerusariaqassasoq pisortaq aamma isumaqarpoq. Stedene med lavere kvalitet, de representerer den største. Ujaqqat appasinnerusumik pitsaassusillit piiaaffimmi piiarneqartartut amerlanerpaajupput. Suliniut ingerlassappat tamakku tuniniarneqarsinnaasariaqarput. Rubinisiorfiulli tunineqarsinnaanera pisortap isumalluarfigineqarpaa. De er jo unik. Vi er veldig stolte av at vi Ujaqqammi pinnersaasiassat immikkuullarissuupput. Nunarsuarmilu rubinisiorfinni kisiartaalluta piiaaffimmi tuniniarneqarnerannut ammasumik ingerlatsinerput tulluusimaarutigeqaarput. Rubinisiorfiusimasoq Aappaluttoq 2022-mi matuneqarmat sulisut 30 soraarsinneqartariaqarsimapput. Nuummi atuarfiup nutaap suli piariinnginnera pissutigalugu Atuarfik Inussummi atualertussat aggustip 29-ani aatsaat atuariartortussaagaluarput. Tamannali allanngortinneqarpoq. Aggustillu 15-iani, tassa sisamanngorpat atualissasut, Kommuneqarfik Sermersuup tusagassiuutinut tallimanngormat nalunaarutigaa. Atuarfilli nutaaq suli piariinngilaq, taamaammat atuarfitoqqat marluk, Atuarfik Samuel Kleinschmidt aamma Atuarfik Ukaliusaq, atuartut ilinniartitsisullu Nuup qeqqani atuarfimmut nutaamut nuussinnaalernissaasa tungaanut atorneqarallassapput. Atuartut ilinniartitsisullu Atuarfik Inussummut qaqugu nuussanersut Uffe Lilholmip ilisimanngilaa. Taassumali atuartut ukiumi atuarfiusumi aallartilluarnerpaanissaat pillugu sapinngisamik suliaqarlutik oqaatigaa. Nunanit allaniit nutaarsiassat takusaqarfigisussanngorpagut. Nunani assigiinngitsuni pinngortitami ikuallattoqarnerit ulluni makkunani ajornartorsiutigineqarput. Taakkua ilagaat Bosniami qaqqap Zelengorap nunataata ikuallannera. Zelengora illoqarfiup Focap eqqaaniippoq. Focallu borgmesteria nunap sinneraniit nunaniillu allaniit ikioqqulluni oqariartuuteqarpoq. Moj apel kao načelnika svim instancama, prije svega Savjetu ministara. Naalakkersuisut saaffigaakka timmisartunik silaannakkut qatserutinik anginerusunik imermik annertunerusumik usisinnaasunik tunineqarnissarput akuereqqullugu. Paasineqarnikuuvoq qulimiguullit Serbiameersut atorsinnaagigut. Aamma naatsorsuutigaarput nunat eqqaamigut ikiortissatsinnik aallartitsissasut. Illoqarfiup qatserisartui ilungersorlutik qamisaapput. Nuna ikuallattoq orpippassuit ukiut hunnorujulikkaat arlallit eqqissisimatitaagaluarput. Borgmesteritut qinnutigaara qisuariartoqapallassasoq timmisartullu silaannakkut qamisaasinnaasut periarfissallit tamarmik atorneqarnissaat. Ikuallattormi qutsissumiippoq avinngarusimallunilu. Qaqqat ikuallattut qaavi pisuinnarluni anguneqarsinnaanngillat, upalungaarsimasut angusinnaanngilaat. Sasha Skotjilenko aamma Sonja Subbotina Ruslandimeersuupput katinnissartillu pilersaarutigivaat. Tamanna Ruslandimi inerteqqutaavoq pisinnaananilu. Maannali Tysklandimiilersimapput katinnissamullu kissaataat piviusunngorsinnaalerluni. Я не чувствую, что переезд для меня стресс. Tamaanga nuussimanerput aarleqqutiginngilara, pilluaqaanga, pilluaqaanga Sashap najormanga, pilluaqaanga Tysklandimiinnerput pillugu. Skotjilenko eqqumiitsuliortuullunilu nipilersortartuusoq Ruslandip Ukrainemut sorsunnera pillugu akerliussutsimik takutitseqataasarsimavoq. Taassuma malitsigisaanik Moskvami Washingtonimilu isumaqatigiittoqarpoq parnaarussanik aniguisitsillutik paarlaassaqatigiittoqarnissaanik. Taamaasilluni Skotjilenko aniguivoq. Maannalu aappariit Tysklandimi imminnut najoqqilerput. Мои отношения с Россией закончились. Типа, это так. Типа, я, мне нужно... Ruslandimut atanera kipivara, piviusoq taamaappoq. Tamanna akuerisariaqarpara, maani inuuneq nutaaq nuannaarutigaara. Umiarsuit takornariartaatit sumiiffiit ilaanni angalaqqusaajunnaarnissaat takornariartitsineq pillugu inatsisissatut siunnersuummi ilaatigut siunnersuutigineqarpoq. Tamanna nunatta imartaani qanorsuaq angalaarsinnaanerannik killiliisussaassaaq. Nuummi takornarianik angallassisartut tamanna isumassarsiatsialaasoraat. Umiarsuarmik takornariartaammik nunatsinni illoqarfinnut nunaqarfinnullu ukiut amerlanngitsut matuma siornatigut tikittoqatuaraangat alutorsaatigineqartarput. Takornarniallu amerliartortillugit pinngortitarput aamma eqqarsaatigisariaqartoq angallassisartup oqaatigaa. Turisme er noget, vi Takornarialerineq suliffissaqartitsiniarnermut aningaasarsiornermullu tunngasuni iluaqutigingaatsiarsinnaavarput. Iluaqutiginiarutsiguli inuiaqatigiit pinngortitarlu qitiutillugit ineriartorneq ingerlattariaqarparput. Med stor hensyntagen til os, der bor her. Umiarsuit takornariartaatit sumut ingerlaqqusaannginnerannut siunnersuummi immami sumiiffiit sorliit angallaffigeqqusaannginnersut qalipaatinik ilisarnaatilersorlugit agguataarneqassapput. Qorsuk killilersuiviunngitsoq, sungaartoq immikkut piumasaqaateqarfiusoq atugassaqarfiusorlu, aappalaartoq angallaffigineqaqqusaanngitsoq. Og der er jeg af den holdning, at de skal Umiarsuarnik takornariartaassuarnik tikittoqartarnera qujaruppara. Taakkuali illoqarfinnuinnaq nunaqarfinnuinnarlu aqqusaartaqqunarput. Kangerlunnuunngitsoq. Pinngortitaq aamma uumasoqarfiusut mianerisariaqartut aammali sumiiffiit pinasuartumik pisoqaratarneratigut annaassiniarfiunissamut ungasissumiittut angalaffigineqartarneri killilersuiffiginiarneqarpoq. Tamannalu takornarialerisup allap isumaqatigaa. Fjorden skal forbeholdes. Nunaqavissuinnaat nunatsinnilu inuussutissarsiortuinnaat aamma aalisartut piniartut takornarialerisullu kisimik kangerlunni angallassisinnaatitaasariaqarput. Sillimaniarneq avatangiisit uumasut inuillu qitiutillugit takornariartitsisarnerup ilaatigut tunngavigalugit ingerlanneqartarnissaa kiisalu takornariartitsisartut inuiaqatigiit kalaallit ineriartortinneqarnerannut tunniussaqartarnissaat inatsisissatut siunnersuummi siunniunneqarpoq. Og så har vi jo lokale skippere. Uagut sumiiffimminnik ilisimannittunik kangerlummillu atuisunut allanut ataqqinnittunik nunaqavissunik angallatini naalagaqarpugut. Taakku aalisartut piniartullu atortui sumiinnersut aamma arferit pisariaqanngitsumik qanoq akornusersorneqassannginnersut ilisimavaat. Umiarsuit takornariartaatit sumukarsinnaanerannut inatsisissatut siunnersuummi nunaqavissut aamma iluaquserneqarsinnaasut takornarialerisoq isumaqarpoq. Kommer der et krydstogtskib og sætter Umiarsuaq takornariartaat ilaasuminik 200-nit 300-nut amerlassuseqartunik Qoornumut niusigunik taava tamanna eqqissisimaarniartunut nuannernavianngilaq, taamaattoqarsinnaanngilaq, inuit taamaalillutik takornariartitsineq pitsaasumik misigisaqarfiginavianngilaat. Takornariaqarnermut inatsisissatut siunnersuut tusarniaassutigineqareerpoq. 60-ingajaallu tusarniaanermut oqaaseqaateqarput. Tamakkuupput ullumikkut marlunngornermi Qanoruumit nutaarsiassaatigut. Silassamik ilimasaarut tullinnguuppoq. Aqagu arfineq-marlunut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.